Merheba şima, şima senîn î, şima baş î? Înşallah şima baş î. Allah rehetê bido. Allah şima ra razî bo. Allah gedanê şima salih biko. Allah rehma xo merdenê şima biko. Ez ewta yew estandik vana. Vanî cayê bi, cayê çinê bi. Manê Rûsya, ena estandika ma yew dînî estandik a, feqet manê Rûsya bîya. Mîlatan ewel, verê Hezretî Îsayî û gurowan awa bîyo. Vanî yew merdimo feqîr beno, daîma zaf feqîr beno. Serê o meslekê jê zî şono lastikan pîne keno. Daîma xo şono lastikan pîne keno, yew di qurişî gêno, ay qurişan zî ano, qurişan şan da pey çî gêno, xuno cênîya xo rê gêno, qedêno. Yanî zor zor roj yew di qurişî fîneno peyê xo zî, a yew di qurişî rey zî, zimistan Rûsya de zaf zor şono, xo rê pey komir, îzim gêno. Zaf feqîr o. Henê feqîr o, yew çakêtê jîn o, yew cizmê jîn î, yew zî şalê jîn î. Wexto kam der şêro teber ay pay keno, ay keye d' bo zî banan gêreno. O şêro teber o pay keno, cênîya şêro teber cênî pay keno. Ay keyed bo zî banan maneno. Cilê jîn çinî, zaf feqîr î. Vanî zimistanî, amnanî, wesarî xeftêno, tay pere ana misqalekî top keno zî, tay zî deyn maneno. O rojê cênîya xo ra vano, vano, ez şino ay perêk mi, ez xefteye, vano, çî ma ra pey mendo, çî zî mi deyn dawo. Vano, ez şîra qey ay deyne nişna top ka, ez bera ma yona çakêt xo rê bigî. Yona çakêt û şal. Ey cenêk vano şo, vano bo lez bê, vewr zaf varina, zimistan o, vano cayo çî yeno to serî ser. Vano nê, nêşona. Serê ser wardeno şono, ay çîyok deyn dawo dewana gêreno, mêrdîn vanî willa vanî çinî. Vanî heqê to heq o, vano feqet ma nişnî. Vano keyk, vano ma heb rot çî rot, vano bê ma heqê to danî. Vano eka çinî. Ey eno tay peran top keno, xo rê şono tay non gêno, çay. Serê siba ez keye ra wardeno, cenêka jê yew non zî dana bide. Vana bo sewbîna çî ma keyed çin o. Misqalekî arişê ma keye de, sewbîna çî keyed çin o. Ez zî veyşan a, gedê mi zî veyşan ê, vano çî keyed çin o. Ey eno serê siba wardeno, vewr esta, rayîrî ser nino, şono dewana gêreno, yew peran nêdano bide. Ey vano ez seka, vano perê nêday, vano çand quruş daw mi. Vano ez pey tay non bige, tay şeker bige, ez vera bida ke ez bêra. Peranê xo xerc keno, ayna zî rayîrî ser nano yeno, vewr zav a, varena. Eno yeno, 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 dewa xo nêreseno, vernîya dewa jê de yew mezel esto. Ana ray hewnêno ke yew merdimo bane balêz, çîp çîplaq eke mezelî mand ana vindetew. Eno terseno, vano ya eno çi çikare wêra de. La vano mi rê çi lazim o, vêreno. Enî çimanê xo padeno vêr û tekrar çimê jê ay pole winênî. Gilan çimanê xo padeno, gilan çimanê ya, vano eno merdim, eno serê şandî, eno vewr, eno varand, eno merdim wêra sekeno? Tay ca yeno, la vano belkî gune yo, vano belkî delû yo, vano belkî yew olayê serî ser ameya, vano ecêba se bî, vano wila şona hetê jî. Wazena wa ez bimira zî. Ti kulu teala de ez yan ku bimira, yan ez ku agêra. Melekê mewtî bo zî ku de ganê mi nêgo, ez ku agêra. Vano şono, şono bide reseno, silam dano, eno ê ra hewnêno, vengê xo nêkeno. Eno vano se, o vengê xo nêkeno. Qet veng tira nêvecêno. Ey eno ayo çakêtê jî tena pay do gêno, çakêtê xo ê ra dano. Cizmanê xo zî veceno ê ra dano. Û vano bê ma şirî kê ma. Ê xo dima fîneno, ey ay ke ê xo dima fîneno, namê jê zî Anto yo, wayirê keyî. Wayirê keyî ê xo dima fîneno, yeno, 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 cenîya jê zî çimê jê rayîr do ke eno bêro yew çakêt bero, cenî zî xo pay ko, şêro xo rê no îşte ko, baneya. Hewnêna daşta yenî. Ek daşta yenî ki mêrdê ja bane û ay çakêtê xo veto daw ay mêrdimî, cizmê xo zî day ay mêrdimî û pê re yeno. Cenêk hêrs bena, vera şona, qal nêmanena bide kena. Vana ti enî şî ma rê çî bigî, çakêt bigî, şalan bigî, to çiyekî nêgiroto. To nonê xo zî daw enî mêrdimî. Hela, hela bewnî, hela bewnî, bida misafir erdo. Meymanî erdî. Ma eke enî meymana ma şînî bihewênî, yew non, tasa aw, non çin o ma enî mêrdimî venî. Weka non bînî çîkî çin o. Ti ecigirêna, warancena mêrdeyê xo, karan ver bide dana. Mêrdek vano le, le, vano cenêkî, vano hela pers venî, çîyo çikare o. Vano belkî yew gure ê serî ser ama o, vano feqîr o, vano kamî daw piro, kamî teber kerdo. Vano hela derdê jê pers. Ê wexto ke ana vana rehm dekona qelbê cenêk, cenêk agêrena, ana tira ewnêna, cenêk ay çakêto ki tira veto. Çunkî mêrde Antoy çakêtî dabi ay misafirî. Gêna gilan tekrar ay çakêtî dana jê, o çakêtî xo ra dana, cizman zî dana bide, vana gilan xo ra. Xo ra dana, ay misafir tikî ana fekê jê abeno, wîyêno. Ondan sonra eno Anton tira hewnêno ke eno wîya, Anton vano hala hala, vano eno çand saetî yo mi reydo, ne wîya û ne vengê xo kerdo. Vano eke ana fekê jê tikî ana abi, wîya. O cenêk şona keye di çêkî çin o. Tay ariş wêra tena û arişî kena gebol, germ kena dana jîn, vana serdî vera hamey, vana tî wa hiş bêro jîn serê ser. Neyse ay wenê roşenê, ey serê sibayî beno, Anto pînecî yo, şono dewan pînan keno, lasika pînan keno. O şono pîne keno, în zî xo rê zere di manenê. Cenêk no vejena dana jê, pewcena dana bide. Anto roj bi roj gurê jê weş şono. No dano ay mêrdimî weno, mişterî jê zaf benî, perê her kes pêşin dano, gurê jê ray şono, vano ya Rebî, vano ino mêrdim çi yo, çi kes o, hewcêgo ki amo kê mi, vano tim gurê mi ray şono. Vano tim gurê mi ray şono. E ya aywa beno aywa, rojê du rojê, no Anto vano bo misafir vano. Vano yew roj, du roj, hîrê roj, vano misafir vano. Misafir hêdî nêbeno vano. Vano ti zî hewayê keyî, vano bo mi ra bo, vano ti zî serê sibayê mi rê bê, vano giştanê xo anak, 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 vano ti zî bonder bi, pîne bik. Anto wexto ke tira vano hewnêno û giştanê xo weş ana keno. Giştanê xo ana keno, ana keno. La vano ino mêrdim çi weş giştanê xo ana keno. Vano guro ke mi des serî bonder nêbîya, vano senî ki vano o heme bonder beno. Anto nimajê misafir zî xo rê beno dikan. Senî ki beno dikan, laskan pîne kenî, hewnêno Antoy weşê pîne keno. Çi gure kenî Anto hewnêno o zaf weş pîne keno. Nara mişterî vêşî benî. Perê vaş yenî, Anto zengîn beno, gurê xo virazeno, no ked wenî, vano bo cinêkî, vano ma xeyrê enî mêrdimî ra no wenî. Vano qîmet bid jê zî, vano wa ewta bo. Yew roj, du roj, hîrê roj, çar roj ana vêno gi çand şonî gure raşt beno. Rojê zerrê nihay dî, zerrê dukanî dî hewnênêk daşta yew cenêk vecîya, di hebî gedê ya reydi, di hebî gedê keynekî, cilê jîn yew î, lastikê jîn yew î, toqa gijikê jîn yew a, heme çî yew î. Pê zî manenî. Cenêk yena, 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 yena manê dukanî, vana selamu aleykum, aleykum selam. Wexto ke daşta gên tira hewnênî yew geda lengena. Yew geda lengena. Enî yenî wêra, cenêk vana kî, vana bo mi ra bonê. Vana şima enînan yew lastikan derzenî, wa lastikê zî eynî bî. Yalniz ena ke lengena, wa tikî niha bo. Wa tikî komika jê xişn bo, wa pey niga ja nêderzo. Vanî temam. Niha vano kî, Anton vano, ya eno çi mersela, vano ê gedê to yî? Vana ney, gedê mi nî. La vana gedê kamî? Vana ena, vanê enî, vanê dewa ma de bî, feqîr bî, mihêr bî. Vano pî ena gedan, ma ena gedan. Vano feqîr bî, xo rê gawanê kerdê, nîya se kerdê, vano aywa vîyarnanê. Vano yew roj în şînê, daîma zî pî jîn vano ko ra îzim wirdî kerdê, erdê rotê, xo pey îhtîyaca xo dînî. Vano rojê şi îzim birna, vano ser di, vano dar kewt, vano bin di mend, merd. Vano ma û hewa na. Vano cenîya jê zî hemle bî. Vano eyro siba tisbay, vano cenîya jê, vano mane yew bane ana xirabe bi, mandi bî, vana cenîya jê şew hemlê ja temam bi, vano xelisey. Vano wexto xelisey, vano Allah enî wirdî gedê dayê bide binê ay banê de, vano ban zî rica te bi, varan şînê zere, şiplî, rutbetlî bi. Vano geda yew erd, vano geda bînê zî, vano cenêk wexto xelisey, vano ena geda binê cenêk de mend, vano niga ja şikey. Enak bo, enak niga ja topal a. O vano cenêk, vano aywa merd. Vano cenêk merd, vano gede binê ja de mend, niga ja şikya. Vano nimajî, vano cîranan veynda, va ha bêrê, va cenîya filan kesî xeliseya, di hebî gedê erdî, o şiya rehmet. Vano dewicî pêro şî, vano girot în top kerd. Vano ma cenêk berd defin ke, vano muxtarî veynda, va ecêba ena dew de kam der cenêka ki newe xelisîyaya şitê ja esto, enî gedan qayte ko. Va dew pîl bî, va ay ra va, ay ra va, va hamey berê ma ver muxtarî, va mi ra va bo waya mi. Va ma enî gedan anî hetê to. Ti bide bewnî. Ma zî her kes çi ma ra qedîya, ma zî danî to. Heta enî rayîrî abenî, ena vewr şona, ma enî gedan berî yetîmxane. Vano mi zî va, mêrdê mi zî va, ma qebûl ke. Vano gedê mi zî 2 aşme o. Gedê min esto, lacên o. Vano mi enî gurdî gedê erdî ke, vano mi lawna, vano şitê mi zaf bi, vano mi da enî gedan, eyro siba va gedê şit wenî, va bira şitê mi nêqedîno. O va gedê mi yew, gedê mi va lacên bi, nêweş kewt, va gedê mi merd. Va gedê mi merd. Va enî wirdî keynekî mendî, va 2 aşm ra pey va mêrdê mi zî merd. Va ez û enî gedanê keynekina mend. Va ez enî gedanê keynekana hindî hes kerd. Va o qeder mi înî hes kerd, în zî mi ra hes kerd. O va mi înî cilî girotî, va mi xiş kerdî, va weka xiş bî, bî 7 serre filan va. Va ez în, ez îna nêbû, va ez yaşamîş nêbena, va heyata mi în reyda. Va în zî mi ra hes kenî, va în zî hede bo ma eka înî erd û va uta laskanê jî weş biders, wa zaf rind bî, va perê qîmet nîyo. Va şima çi biwazî ez dana bide. Va mi dî ay Antoy va, va ay misafirê mi va ana misqalekî ana mijmije va fekê jê abi. Va mi va hela hela ena ra dîna. O va cenêk da piro şî. Va cenêk 3 roj ra pey va hamey, ma lastikê ja day bide, şî. Va ma gilana vindetey, va yew roj ma va gurê mi zaf weş şono. Va cêgo ay misafir ame hetê mi esto ya. Va gurê mi zaf weş şono. Va perê ma bî vêşî. Va ma mirdî non wenî. Va ma yardim danî cîranan zî. Va ma rojê dî, eg va mi dî, mi ra va rayîro dûr ra hîrê hebî istorî yenî. Va hîrê hebî siwarî yenî, istora ma dî. Va hamey, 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 hamey hetê ma, va eger ayo qumtano rutbelî yo, o va ay di hebî binî zî güvenligê jî, yanî zeftî jî. Va hamey peya bî, va ay qumtanî mi ra va ki, va bo mi ra bo. Vat yew, va enî postî bigî viraz, va eno poste malê Alman o. Va zaf rind o. Va mi rî ti gerek yew cizme virazî, va heta 3 serî va ez niga mi di bî. Va şima ay wa rind nêvirazî, va bo ez şima fîna felaqe, şima kona. Va wexto ki ana va, va mi dî gilana, ay misafirê mi ana fekê jê abi, mi misqalekî uya. Va hetanî eno an serî mi het û va mi ma nêdî qalî kerd yan uya. Va mi warişt, va ma niha girot, va nigê xo ronay, va misafirê mi girot, ulçî jê girot, niganê jê gore, va girot, o va ti şo. Va ez guhemîşê nayê bena, misafirê xo. Va ulçî, va lasteyêk ê virazî, va aya qeza di yew nêvirazeno. Va yeter ke ma tira bewnî. Va o şi, va ma nişt ulçî girotî, va ez hewneya kî misafirê mi eger gêno ay ulçîya nêgêno, yewna ulçî gêno. Ulçî cîzman nêvirazeno, ulçî telikan virazeno. Va mi va lê ti sekenî, to girot eno poste dara kerd, eno poste pare ke, eka ay zalim siba bêro ma hemîne kişeno, niha zî çin o, ewta eno şehîr eno posto rind çin o ma poste bigî. Eke eno poste bibo, firq nêkeno, to got parçe ke ez eka siba sekena. Va hêç vengê xo nêke, va le telikan derzeno. Va ez hêrs bîya, va ez ana şîya, ana hameya, va mi va to girot ana kerdo, to poste hermina û poste çin o ma virazî, enî gurê se benî? Va ma niha kenî, va ê girotî telikî viraşt. Va wexto telikî viraştî, viraştî. Va teliko yo viraşt, va ay bîn hanî virazeno. Va mi dî daşta yo suwarî vecîya, va yo wa yeno, yo wa yeno, yo wa yeno. Va dîrek hame dukanê ma. Va selamu aleykum, va aleykum selam. Va ma yo, va qumtanê mi yo poste da şima, va cenîya jî vato cizman mevirazî, telikan virazî. Va, va qeyî, va bo mi ra bo. Qumtan va, va rayîra hemo qelqirîzî ke merdo, va bi edetê Rûsya, va wexto bimirî va telikan dekê niganê jê. Va, vato ay postî ra telikan virazî ma dekê niganê jê. Va mi va hala hala, hala hala. Eno misafirê mi di yew sir esto. Eno çi sir o, eno çi çî yo, eno mêrdim îns o, cîns o, melek o, eno çi yo, va ez tersaya henî tira. Va mi va bonî mi ra bo. Raşt vaj. Ti raşt nê, raşt vaj. Va ê mi ra va, bonî mi ra bonî. Va ez însan nîya. Va ez melek a. Va ez înî şona. Va gurê mi qedîya. Va Rebbil Alemînî va hîrê hebî elemat gerek mi nawitê, va ceza mi qedenê. Va mi heme hîrê zî dî. Va ez êdî şona. Ya vanê elematê to çi yo? Va bo elemata min a yew çi ya to zana. Va elemata min a yew, va ez wexto ez va bo yew çi bî to zana. Va Rebbil Alemî emir da. Va mi ra va kî, va şo niha. Va şo, va a bayek cenîya û gedêk amê ûta va ya. Va Rebbil Alemîn emir da, va herinda Ezraîlî, va emir da mi, va şo ganê a cenêk bigî bê. Va mi di ez firaya şiya berê cenêk ver, va şiya zerek ba, varan tiro varino, eke cenêk hemle ya, eke zewa, eke hanîka nihay verda, doğum kena, yanî eger xelisêna geda ana, va ez tira hewneya pîzê mi bide veşa, gedo yew kewto wêra tira, gedo bînê zî hanîko binê ja kewto, niga jî ay wa bîya cenêk ser o, ez eke ganî verda. Va zinêk tersaya rehma Allahî ver, va mi ganê cenêk nêgirot. Va mi va ez ganê jî bigî enî wir gedê wita xo rê ko sebî. Va mi gilan ez firaya, ez enî şêra huzurê Homay, va Rebbil Alemînî emir ke, va ay yeno, va emir nêardo ca, va emir ke, va ez wêra hewa ra kewta. Va ez hewa ra kewta, va ez ameya manê mezelî. Va ez ameya manê mezelî û va ez to, va ti zî dayişta hamey, va to ez girota erda. Va to ez wexto ke erda, va ma to ez girota erda, cenîya to hêrs bî, qalî ma ke, waran to, va bandê cenîya to to ra va kî, va bo mi ra, va to va lîya hela derdê enî pers, belkî yew gure serî ser hamewo, lîya belkî perîşan o, belkî veyşan o, va pîzê ja ma veşa, va gilan tekrar ay çakêto kî ya mi ra, to çakêt mi ra dabi ya, cizmê dekerdbi niganê mi, va ya tekrar ay çakêt niga mi ra, çakêto ke mi ra vet, va tekrar ay çakêt da mi, va xo ra, cizman va payk. Va rehma Homay kewt pîzê ja, va ayo elemet bî, va wêra tikî fekê mi pêra abez wîya misqalekî. Va yew ay, va yê dîna zî, va to dî a cenêk va wirdî gedê girotî erdî ya. He, va mi a cenêk dî wirdî gedê, va mi gedê sasnay, va cenêk ana va, va gilan elemata bînê va hamey mi vîrî kewt, va misqalekî wî mi hame. Va ê hîrina zî, va to dî va qumtan hame, va poste erd, va ma ra va kî, mi ra va kî, va biderzê, weş biderzê, bikê cîzma ez hîrê serî pay ka. Va ege şima weş nêderzî, şima ege ez hîrê serî pay nêka, ez yena şima dekena feleqe. Va ez ser bê jê rê hewneya nuşte û di roj ra pey mireno. Va ay wext ez tikî mijmijeya. Va ez tikî mijmijeya, va a zî yew na elemetî Allahî bi, va rehma Allahî bî. O va bo înşî va tebera xeber hamey, va şîw rehmet dekî telikan. Va mi semedê ay wa telikî viraştî. Va bonî mi ra bo, va ez zî melek a. Va ti ê dinyayî, ez ê a dinya ya. Ti fanî dinya dî, ez baqî dinya da. Allah emrên cezak da mi, ceza mi qedêya, ez xwu rê gêrî şona. Hadê xatir bê to, Allah to ra razî bo, tira wistayê xwu ra niha wazeno. Wistayê xwu ra misaade wazeno, gila hewa keno, vinî beno manê hewran de şono hetê erşê Allahî. Yanî gerek rehma Allahî kêt bibo, gerek kî emrê Allahî cad berî. Kê nêzanî siba se beno kê, kê eyro estî kê siba çinî. Eger kê yew gure zî kerdî, kê yanlişê yew gure kenî rast a. Tu kes tirkî vanî dört dörtlük nîyo, yanî çer çer nîyo. Miheqeq kê sûc kenî. Wexto to sûc ke, ay sûcê xwu tira pey mevaj, keyfê to wa bide nêero. Vaj ya Rebî mi yanlış ke, ya Rebî mi yanlış ke. Ez tira poşman a ya Rebî. Ha, to ay zî mesela, to ay wa zî va, to heta şîna, to heta şîna. Yew sedeqe bid, vaj ya Rebî, mi yew gune kerdo, ez poşman a, ti mi efo kî ya Rebî. Ma qûlî ya Rebî, ma yanlış kenî, ti efokar î. To ay zî nişna. Ward mesela tu yew gurek ke, ward ya Rebî vaj, ez minête kena di qametê nimacê sunet qaytorî kena ya Rebî. Ya Rebî mi yanlış ke ti mi efo ki, ya ti efokar ki. Yanî kê gerek poşman bî. Ti roj sed ray zî gune bikî gerek kê poşman bî. Gerek kê başê sero bî. Gerek kê dinya pêro pîs bo, yew niga kê bo, gerek kê a niga xwu başê sero fînî. Başê nêbo guro bînê veng o, birayê mi. Ha, hadê ma pêro pîsê bikî, peyna pîsê se bena? Ma peynî şonî fanî dinya, ma poşman î. Qey ma siba poşman benî, ma eyro poşman bî. Daha rind nîyo? Daha rind o. Hadê xatir bê şima, Allah şima ra razî bo. Rehmet tim merdiyanê şima bo, ê ma zî bo. Allah rayirê ma ako. Allah ma reyd bo. Allah melekanê başan ma reyd berşawo. Xatir bê şima, hadê Allah şima ra razî bo.